ยังสามารถให้ผู้ชายมีเมียได้ถึง 7 คนครับ เห็นบ่ล่ะครับ เด็กน้อยหมู่นี้บ่จำเป็นที่ต้องไปศูนย์การค้า บ่ต้องไปหาเครื่องเล่น ม้าหมุน ชิงช้าหมุน หยังก็แล้วแต่ นี่ การล่าสัตว์ของเขาง่ายครับ ใส่ยางน่องครับ ยิงเข้าไปครับ รับรองเลยมันแล่นบ่ไกล หมดแฮง ล้มตายไปครับ ก็เป็นอาหารของพวกเขาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แอฟริกานี่หากินง่าย เขาล่าสัตว์ เพื่อเลี้ยงชีพ เพื่อประทังชีวิตของพวกเขาในหมู่บ้าน ทุกครอบครัว ไผล่าได้ก็เอาแบบนี้แหละครับ ไปอยู่ไปกินกัน แต่ว่าบ้านเฮาติครับ ล่าสัตว์เพื่อความสนุกก็มีบางกลุ่ม บางกลุ่มก็ล่าสัตว์เพื่อเอาไปขาย เป็นการเบียดเบียนชีวิตสิงสาราสัตว์ในป่าครับ การอยู่ป่าต้องฮู้จักการอยู่ครับ อยู่แบบเป็นมิตร อย่าเป็นศัตรู มีอาหารก็ยอมกิน อย่าไปรบกวน อย่าไปฆ่าสิงสาราสัตว์ดูหลาย ฉะนั้นสิงสาราสัตว์อยู่นี่จึงอุดมสมบูรณ์ ผิดหลายครับกับเมืองที่เจริญแล้วครับ ถนนหนทางพลุกพล่าน ควยกันมา ควยกันมา ฮ้ายก็เส้นเข้าปุ้นครับ นี่แหละครับ การเป็นอยู่ของคนในเมืองครับ ยาดกันอยู่ ยาดกันกิน ฟ้าวไปฟ้าวมา เบิ่งดูครับ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน หรือว่าเฮ็ดธุระนิดๆหน่อยๆ ก็ขี้คร้านย่างครับ เบิ่งแม่เฒ่าอันนี้ ขับรถไปเนี่ย บ่ได้ไปไสดอกครับ ไปส่งจดหมาย จากบ้านมาบ่ทันพอ 10 ก้าวครับ เอาจดหมายมาถิ่มตู้แล้วก็ถอยรถกลับไปจอดอยู่ในบ้าน โอ้ย เป็นตาซังแท้เด้ครับ เบิ่งดูครับ ย่างรวยลายรวยลายเนี่ย บ่แม่นหยังเด้ครับ ยาดกันไปเฮ็ดงาน แข่งเวลาครับ โอ้ย จะแม่นเป็นตาเบื่อตาย้าน ย้านครับ กับความเจริญ เบิ่งดูครับ เสี่ยงตายเพื่อหากิน เบิ่งดู ขนมข้าวต้มมีกิน มีคนเฮ็ดให้กิน เครื่องบินหมู่นี้ก็คือกันครับ สามารถเดินทาง ข้ามประเทศข้ามทวีปได้ มีรถมีลาใช้ มีครูสอนหนังสือ ฮู้ฉลาด นั่นก็คือคนในเมืองครับ แต่ว่าก็มีอันตรายแทรกซ้อนอยู่คือกันครับ ก็คือการชิงดีชิงเด่น แล้วก็แข่งขันการค้า บางเทื่อก็ถึงฆ่าถึงแกงกันเลยครับ เพราะว่าขัดผลประโยชน์ครับ มันเป็นเรื่องลำบากใจอีหลีเด้ครับ ขับรถขับลาก็ต้องฮู้จักว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ต้องระมัดระวัง คันพลาดพลั้งมา หมายถึงชีวิตจบสิ้นครับ เห็นบ่ล่ะครับ เผลอบ่ได้ครับ อันตรายครับ การเดินทางไปทำงาน ออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมง ถึง 8 โมงต้องฮอดที่ทำงานแล้วครับ มาฮอดก็ฟ้าวเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ วุ่นวายไปหมดครับ ชีวิตของคนอยู่ในเมืองที่มีความเจริญแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ มันผิดกัน แตกต่างกัน แม่นว่าพวกนั้นอยู่แอฟริกาใต้ บ่มีความรู้ บ่มีการศึกษา แต่การเป็นอยู่ของเขาเนี่ย โอ้ย ประเสริฐครับ เพราะว่าร่วมกันเฮ็ด ซ่อยกันเฮ็ด หากัน ซ่อยกัน กินนำกัน แล้วก็หมู่บ้านเขาบ่ใหญ่บ่โตครับ บ่มีความเจริญถึงขั้นนี้ครับ อยู่นี่มีฮอดเครื่องบิน มีฮอดรถยนต์ มีการได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งต่างๆ สภาพแวดล้อมต่างๆ มีแต่ความสะดวกสบายครับ เฮ็ดให้คนในเมืองนี่ขี้คร้าน แล้วก็แก่งแย่งชิงดี แล้วก็เอารัดเอาเปรียบ ฉวยโอกาสได้เป็นฉวยโอกาส ยามกินข้าวก็บ่แม่นกินเป็นหมู่เป็นเหล่าเด้ครับ ฟ้าวกิน ฟ้าวไปซื้อ ฟ้าวกิน ฟ้าว โอ้ย สุแนวสุอย่าง มีแต่ฟ้าวหมด เป็นตาซังอีหลีเด้ครับ พ้อกันคุยกันยามกินข้าวก็พอส่ำนั้นล่ะครับเนาะ โอ้ ย จะแม่นเป็นตาซังหลายแท้ๆ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตามขั้นตามตอน ผิดกันกับหมอนี่ครับ ย่างล้าๆ หาล่าสัตว์ ล่าหยังไปทั่ว ได้หยังก็เอา ได้มันได้เผือกก็ไปต้มกินครับ มีความสุขกว่ากันหลาย บ่ต้องแย่ง บ่ต้องแข่งเวลากับไผ ไปล้าๆ ครับ ย่างไป เรื่อยๆ แต่ว่ามื้อหนึ่งครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นโดยบ่คาดคิดครับ เสียงอีหยังวะ เฮ้อ มา